Kitabu cha Ezira, muriyangoni wa 10. Ayahudi manatoswa kwa uja kwa ache a kijeni. Wakathi Ezira arihokala akuvoyani na kuungama, kuno anarira na kudzigwaga mbere za nyumba ya Mulungu, hakundzumanyika kundi bomu sana ra Aiziraeli, alume, ache na ahoho, makimudengereka kuno manarira zhomu. Ndo Shekania mwana wa Jehieli, wa lukolo lwa Elamu, akimwamba Ezira, "Siswi ho k'afukalire aaminifu kwa Mulungu wehu, kwa kuhala ache a kijeni, makalao kahi za its'i ii, ela hatha vizho kuchere na kuluhiro dzulu za Aiziraeli. Vikara nafwike kilagane na Mulungu wehu, fwainge ache ehu osini na anao kulengana na ushauri wa kwako uwe bwana wangu, na wa o mazigohao amuri za Mulungu wehu. Vizho navihendwe kulengana na sheria. Ungarara hedu kwani ii be ni kaziyo. Ima kilume vihende, nasi fu hamwenga nawe." Bai Ezira akirungarara akiaapisha vilongozi na alombi na Alawi, na Aiziraeli osi, ili kwamba makale mandahenda zho virizhokala vidzanenwa. Gonya Ezira akihauka ho nyumbani ha Mulungu, achenda chumbani kwa Jehohanani mwana wa Eliashibu. Arihokala kuko k'arire hedu kunwa chochosi, kwani were achere kurira kwa ro kosa ra at'u mariombola utumwani, marizhokala si aaminifu. Bai makitangaza Juda yosi na Jerusalemu kukala at'u osi mariokala mahalwa mateka, mathunganane ko Jerusalemu, na mut'u yoyosi ambaye k'andakwenda kuko kwa muda wa siku t'ahu, kulengana na amuri ya abomu na athumia, andahokwa malize zosi na ye mwenye athengwe na ro kundi ra at'u mariombola utumwani. Bai ndani ya siku t'ahu alume osi a mbari ya Juda na Benjamini makikundzumanyikana ko Jerusalemu. Siku iyo were ni tarehe 20 mwezi wa 9. At'u osi makelesi ho muhalo wa yo nyumba ya Mulungu, kuno manathethema kwa uziho wa neno rirya, na kwa ut'u wa mvula bomu iriyokala inanya. Ndo mulombi Ezira akirungarara akinena nao akiamba, "Mudzakosa kukala aaminifu kwa kuhala ache a kijeni na kwongeza makosa ga Aiziraeli. Vikara ungamani kwa Bwana Mulungu wa akare enu, kidza muhende mahendzoge. Dzithengeni na at'u a its'i ii, na ache enu a kijeni." Ndo at'u osi kahi za wo mukuth'ano makidzigidzya kwa sauti bomu makiamba, "Zhosi zhonena dzulu zehu be ndo fumuv̱iryazho kuhenda. Ela bai hat'u haha na at'u anji, kidza ni makathi ga mvula nyinji, kwa vizho k'afwadima kurungarara indze bule. Kidza kazi ii si ya siku mwenga, hedu siku mbiri, mana fudzakosa zhomu kahi za ut'u uu. Abomu ehu namashuhulike kwa ut'u wa muthunganano wosi. Gonya kila mut'u ko midzini kwehu ariyehala muche wa kijeni, naadze wakathi undiopangwa, hamwenga na athumia na alamuli a kila mudzi, muhaka k'oro za Mulungu wehu kahi za ut'u uu zigome." Jonathani mwana wa Esaheli, na Jezaya mwana wa Tikiva, hakiyao, ndio marioupinga mupango uu, na makiungwa mukono ni Meshulamu na Shebethai ariyekala ni Mulawi. Bai o mateka makihenda here virizhokala vidzambwa. Mulombi Ezira akitsagula alume mariokala ni azee a vidzidzi, mwenga kula kahi za kila lukolo, na osi makindhikishwa madzina gao. Makikelesi kwandza kuchunguza ze kesi tarehe 1 mwezi wa 10, inafika tarehe 1 mwezi wa kwandza, makikala madzamarigiza kushuhulikira o at'u osi mariokala mahala ache a kijeni. Kahi za lukolo lwa alombi, aa ndo mariokala mahala ache a kijeni. Kula lukolo lwa Jeshua mwana Jozadaki na nduguze, Maaseya, Eleazari, Jaribu na Gedalia. Osi maahidi kwamba mandaricha ache ao, kidza machamboza sadaka ya thurume kwa ut'u wa go makosa gao. Kula lukolo lwa Imeri, Hanani na Zebadia. Kula lukolo lwa Harimu, Maaseya, Elija, Shemaya, Jehieli na Uzia. Kula lukolo lwa Pashihuri, Elionai, Maaseya, Shemaeli, Nethaneli, Jozabadi na Eliasa. Kahi za Alawi, Jozabadi, Shimei, Kelaya, yani Kelita, Pethania, Juda na Eleazari. Kula kwa aimbi, Eliashibu. Kula kwa arinzi a muv̱iryani, Shalumu, Telemu na Uri. Na kula kwa Aiziraeli angine, kula lukolo lwa Paroshi, Ramia, Izia, Malikija, Mijamini, Eleazari, Malikija na Benaya. Kula lukolo lwa Elamu, Matania, Zakaria, Jehieli, Abudi, Jeremothi na Elija. Kula lukolo lwa Zatu, Elionai, Eliashibu, Matania, Jeremothi, Zabadi na Aziza. Kula lukolo lwa Bebai, Jehohanani, Hanania, Zabai na Athilai. Kula lukolo lwa Bani, Meshulamu, Maluki, Adaya, Jashubu, Sheali na Jeremothi. Kula lukolo lwa Pahati Moabu, Adina, Kelali, Benaya, Maaseya, Matania, Bizaleli, Binui na Manase. Kula lukolo lwa Harimu, Eleazari, Ishia, Malikija, Shemaya, Shimeoni, Benjamini, Maluki na Shamaria. Kula lukolo lwa Hashumu, Metania, Matata, Zabadi, Elifeleti, Jeremai, Manase na Shimei. Kula lukolo lwa Bani, Maadai, Amuramu, Eli, Benaya, Bedea, Keluhi, Vania, Meremoti, Eliashibu, Matania, Matenai na Jaasu. Kula kwa lukolo lwa Binui, Shimei, Shelemaya, Nathani, Adaya, Makanedebai, Shashai, Sharai, Azareli, Shelemaya, Shemaria, Shalumu, Amaria na Josefu. Kula lukolo lwa Nebo, Jeieli, Matitia, Zabadi, Zebina, Jadai, Joeli na Benaya. At'u aa osi were mahala ache a kijeni, na angine ao were mazhala nao.